Taátagbe xwejísun ɔ́ sín azǎn 24gɔ́ gbe wɛ mǐ ɖe égbé. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, azǐn fɛ́ wɛ dó nǔɖé axa nú gbadé fɛ́. È ɖɔ nú kpótɔ́nɔ ɖɔ é ní mlɔ́ wɛn bá yí kwɛ́. È wa nǔ ɔ́, gbɛ wɛ è nɔ nɔ bo nɔ ɖu. Yě mɛ e ɖo Zǔ tókpɔ́n mɛ dɔ̌n, bó ɖo Démocrates sín akpáxwé ɖ'ayǐ ɖo toxóɖɔ́ sín alinu ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, yě dɛ̌ din è dó gblí mɛ mɛ. Ago ago vǐ e mɔ nɔ nɔ te gɛ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ko ɖo klán tɛ́n tɔn ba wɛ. Yě bǐ xwí ko nyi ahwan, lobo ko wá yi byɔ́ gbɛ̌ta e nyí BUS ɔ́ tɔn mɛ xwí bó gbɔjɛ́, ɖó ɖo toxóɖɔ́ sín alinu ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, mɛ e ná sixú wa nǔ bɔ Wadagni ɔ́, è ɖǒ ná sɔ́ ɛ dó ajo, bɔ sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn e jǎwe ɖo dɔ̌n ɖó ná kpa mɛ dandan, nɛ́ wú jɛ́n zɔ́n. Mɛ tɔn mɛ tɔn ko ɖo ali ba wɛ xóxó. Matin Libre e jí wɛ mǐ bɛ́ sín lɔ é ɔ́, é sɔ́ ɖo aga ɖé ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ nyí agbɔnzɛn ɖé lɛ́ɛ, bó nyí Démocrates lɛ́ɛ tɔn ɖo Zǔ tókpɔ́n mɛ dɔ̌n, yě má tɛ sɔ́ ɖo te nɔ kpɔ́n mɛɖé gɛ́ mɛ. BUS ɔ́ mɛ wɛ yě ko byɔ́ xwí bó jínjɔ́n ayǐ bó kún kló bété ɖo fínɛ́ kpowun bó gbɔjɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, Matin Libre ɖokpó ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé ɖo kplé kpá e nyí gbɛ̌ta ɖěvo tɔn bɔ yě dɛ̌ bló ɖo fínɛ́ é ɔ́, Lamisa éyɛ́ din ɔ́, è bló tito mɛ ɖěvo, bɔ jɔhɔn yaɖéyaɖé ɖěvo e ná jɛ nyi dó gbɛ̌ta énɛ́ mɛ jí. È dɛ̌ wɛ lɔ ǎ mɛ. Sɔ́mi sɔ́mi ɖokpó e ɖo te bɔ è ɖo nǎ bló bɔ é nyí togán tɔn énɛ́ ɔ́, Romuald Wadagni, linlin e nyí to tɔn, bó ɖo así tɔn, bɔ é ná wa ényí é ɖu gǎn jɛ́n wɛ ɔ́, é má sɔ́ bó sɔ́ xwlé ɖo fí a? Mɔ̌ jɛ́n mɛɖé mɛɖé kó ɖo xó ɖɔ wɛ mɛ, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn bó xo mɛ lɛ́ɛ kplé ɔ́, è ɖo nǔ mɔ̌kɔ́tɔn ɖo ayǐ ɔ́ jí ɖésú. Ahwan dó gbɔ é lɔmɔ̌ ɖé wó ɖo agbǒtóxo ɔ́ mɛ dɔ̌n, bɔ Matin Libre se, mɔ̌ jɛ́n ka jɛ gbín a? É lɔmɔ̌ dɔ̌nkpɛ́vú lɛ́ɛ kɔn wɛ é ɖe ɖo totaligbé dɔ̌n, bɔ xójláwéma ɔ́, é se, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mɛ bǐ ní vɛ́ tɔ́n, bó tɔ́n tlɔ́n, yě nyí toví ɖo to mɛ ɔ́, è nɔ ɖe afɔ, mɔ̌ wú jɛ́n zɔ́n, é ɖo wezun énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí jí. Mǐ ná sɔ́ Fraternité, é xɔ́mɛ tɔn é tɔn é. Fraternité sɔ́ ɖo xwɛ tɔn jí aga ɖé ɖɔ mɛ jlé, é kún nyí nǔ e ɖɔ è ɖe nɛ́ mɛ jí, nǔ e ɖɔ è ɖe fínɛ́ din é ɔ́, lé nɛ̌ é ka ná wá gbɔn bɔ toví tosi ɔ́, è nǎ mɔ sin zinzin, bó nu kpé ayǐ ɔ́ jí bǐ xwí. É wɛ zɔ́n bɔ Fraternité din ɔ́, éyɛ́ tɔn é ɔ́, é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Romuald Wadagni, é wɛ ɖɔ énɛ́ bɔ Fraternité se ɖo nu tɔn, mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ kpó nǔkíko ajijɛ kpó, bó ɖe yɛ ɖěvo, bɔ toví mɔ sin zinzin, bɔ xomɛ hun i ɖésú. Sin zinzin ɔ́, è ɖǒ ná mɔ nu gbɔn ayǐ ɔ́ bǐ xwí jí, bɔ Fraternité sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Toxóɖɔ́ sín alinu din ɔ́, Démocrates lɛ́ɛ din ɔ́, gǎn ɖé wlí bɔ tɔn ɔ́, é cán nyí wɛ é ka ɖe vlafo a, nǔkanbyɔ́ xwi tɔn zɛ mǐ ɖe lo, ɖó yě dɛ gɔ́n din ɔ́, Nourénou Atchadé, é wɛ è sɔ́ bɔ é ná nɔ toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ nu. Din ɔ́, Éric Houndété, é ka yí wǎn nú nǔ mɔ̌hun e è ɖe afɔ tɔn é gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ. É mɔ ɖɔ mɛ jlé, é kún nyɔ́ émí lɛ́ɛ sín nukún mɛ, bɔ Fraternité se, bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Mɔ̌ jɛ́n Démocrates lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɔ lé yě mɛ e xwe sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn sɔ́ alɔ dó jǐ é ɔ́, aɖisí amyɔ ó, émí kún ɖo ɖě jí ná nɔ lɔ bó dó alɔ ɖo yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ ó mɛ. É o mɛ, sɔ émítɔn jí cécéɖécí wɛ mǐ ná nɔ, lo ɖu we émítɔn xwí bó gbɔjɛ́. Fraternité é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, é lɔmɔ̌ é mɔ ɖɔ mɛ jlé, gǎnsɔ́xá 23gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, yě bǐ kó nyi ahwan xwí, lo ko byɔ́ BUS ɔ́ mɛ xwí mɛ, Démocrates mɛ wɛ yě ka nyí xóxó ɖ'ayǐ. Fraternité se, é sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí. L'Emblème du Jour, é xɔ́mɛ tɔn é tɔn, é tínmɛ ɖɔ lé Paul Hounkpè éyɛ́ din ɔ́, ɖo togán sísɔ́ ɖokpó e jǎwe sín yɛkan mɛ ɔ́, linlin éyɛ́ é ɖó é ɔ́, é ɖo wezun tɔn kán wɛ mɛ, é lɔmɔ̌ ɖo mɛ xo kplé wɛ ɖo PRS ɔ́ sín yɛkan mɛ, bɔ L'Emblème du Jour é se lóo. Linlin e é ɖó bó ná sixú bló to mǐtɔn ényí ɖɔ é ɖu gǎn, Romuald Wadagni nɛ́ mɛ. L'Emblème du Jour tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔ mɔ̌kɔ́tɔn din ɔ́, é bló bɔ lɔ̌nyijǐfɔ́nkan sín alinu ɔ́, è ɖǒ ná hɛn wú gbángbán, ɖó to ná yi nukɔn ɔ́, to ná yi nukɔn gbeɖé kpɔ́n lɔ̌nyijǐfɔ́nkan mɛvo ǎ. Romuald Wadagni wá ɖɔ énɛ́ wɛ L'Emblème du Jour é se bó yi sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé First Info, é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé. Nǔgbó wɛ, kún nyí sin zinzin ná mɔ nu xwɛ́ɖɛ́ xó e ɖɔ è ɖe kpódó lɔ̌nyijǐfɔ́nkan xó kpó wó mɛ. Mi lɛ́ se ɖɔ ɖé lanmɛ ná nɔ ɖagbe wɛ a? È nǎ mɔ sin zinzin bó nu wɛ a? Zogbɛ́n énɛ́ ɔ́ din è ɖǒ ná mɔ ganjí bó zán bɔ é ná kpé mɛ ganjí ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́ lɛ́ ɖɔ énɛ́ mɛ, bɔ yɛ tɔn é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí é hɔn mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ Le Soleil Bénin Info é hɔn mɛ tɔn étɔn ɔ́, é lɔmɔ̌ é yi se xó ɖo Romuald Wadagni nu, bó mɔ ɖɔ jlé mǐ ní nɔ kpɔ́, bó yi nukɔn d'é jí hú gǎn lě mǐ ko ɖi ɖɔ gbɔn ée mɛ ɖaxó ɔ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ é ɔ́, nɛ̌ ɔ́ din ɔ́ káká sɔ́ yi togúdo ɔ́, é nyí ɖɔ è blǒ jɛ́n wɛ é ná fán hwɛ̌n kpo ɔ́ to mǐtɔn, é ná lɛ́ hwɛ́n wě dédédé. Wadagni Romuald, éyɛ́ din ɔ́ é ɖo gbesisɔ mɛ, bó ná wa azɔ̌ nú to ɔ́, bó ná sɛn to tɔn, lě e jɛ xá gbɔn é togán da, ɖɔ Le Soleil Bénin Info é hɔn mɛ tɔn étɔn ɔ́, é ɖɔ. É yi mɔ ɖɔ mɛ jlé toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates ɔ́ din ɔ́, acá ɖě é wɛ è sɔ́ ɖó toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ nu é ma ka fá gɛ́ mɛ, é fá ɖěbǔ ǎ, cóbɔ é ɖu fífá nú ǎ, é fá ɖěbǔ ǎ ɖó adɔn wɛ jɛ te ɖo fínɛ́. É ka lɛ́ yi mɔ ɖɔ mɛ jlé, xɔgbá linfín e è nɔ ylɔ́ ciment énɛ́ ɔ́ din ɔ́, nɛ̌ ɔ́, é vɛ́ axi ɖo ayǐ ɔ́ jí ɖésú titewungbe, bɔ toví tosí lɛ́ɛ ko ɖo có xó sú wɛ. Nɛ̌ ka gbɔn nǔ ɔ́ ná vɛ́ axi a jí ɔ́, è ko ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí bɔ xójláma lɛ́ɛ ɔ́, yě se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ yětɔn jí. Décryptage Info é hɔn mɛ tɔn étɔn ɔ́, é lɔ yi ɖɔ xó ɖokpó ɔ́, tínmɛ ɖɔ lé Romuald Wadagni, é ján sɔ́ lɔ̌nyijǐfɔnkan ɖó ajo ɖésú titewungbe ɖo to mǐtɔn mɛ fí. Lě e lɔ̌nyijǐfɔnkan ɖe, ɖo tají ɔ́ bɔ́lu afɔsɔ́xo ɔ́, mǐ ko tunwun. Mɛ ɖaxó ɔ́ ɖɔ mɛ jlé gbeɖé kpɔ́n mɛ, émí ná wa nǔ ɖésú titewungbe ɖo ali énɛ́ lɛ́ɛ nu. Lɔ̌nyijǐfɔnkan xó wɛ hǔn, mɛ ɖokpó ma sɔ́ hosá e sɔ́ émí jɛ́n wɛ ɔ́, wlɛnwín tɔn ɖo émí sí, bɔ émí ná zán nú to, bɔ to ná yi nukɔn gbɔn ali énɛ́ ɔ́ ɖésú nu dandandan d'é jí. Bɔ xójláma ɔ́, é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. CEDEAO sín gɔnu ɔ́ kpódó Union européenne sín gɔnu ɔ́ kpó din ɔ́, nɔ bú alɔ ɖo alɔ mɛ bó ɖɔ xó, bó se mɛɖée gbe bó wa nǔ dó kpɔ́. Yě ɖo wezun énɛ́ ɔ́ ɖésú jí, bɔ xójláma Décryptage Info ɔ́, é se bó sɔ́ dó wě tɔn jí égbé. Les 4 Vérités, éyɛ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé, é kún nyí ɖɔ yě ɖokpó wɛ ɖo wezun jí bó ná wa nǔ ó mɛ. CENA lɔ ko ɖo nǔ wa wɛ xóxó mɛ. Totaligbé din ɔ́, Benín ví lɛ́ɛ ma ɖo dɔ̌n a, yě lɔmɔ̌ ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ nɛ́. Hǔn, mɛ e ná wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ɖo dɔ̌n din ɔ́, CENA ko to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sɛ́ dó togúdo xóxó, bɔ sɔ́mǐsɔ́mí énɛ́ ɔ́ wá ɔ́, nǔ bǐ ná yi dó ganjí dandan dandan ɔ́, CENA é to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Le Matinal é hɔn mɛ tɔn étɔn ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔ e nyí jinukún mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo hwɛ̌n kpó fán wɛ ɖésú yi togúdo mɛ, ɖɔ agɔn alǒ agɔndé énɛ́ ɔ́ din ɔ́, Cínu sín ayǐ ɔ́ jí din ɔ́, é ko ɖo dɔ̌n kpé ɖésú titewungbe, bɔ agɔn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ pain de sucre é nɔ víví, bó nɔ víví tɔ́ntɔ́n bó nɔ nyɔ́ káká bɔ è nɔ ba ɖo togúdo é ɔ́, nɛ̌ ɔ́ din ɔ́ é nyí agɔn mǐtɔn é ɔ́, Cínu gbe ɔ́ jí din ɔ́, è ko ɖo alɔ xo ná wɛ ɖésú titewungbe, bɔ Le Matinal é hɔn mɛ tɔn étɔn ɔ́, é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, sɔ́mǐsɔ́mí sín ali nu ɔ́, lě nǔ ná nyí gbɔn ɖo togúdo, bɔ Benín ví yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ná yi ɖe afɔ ɖagbe ɖagbe énɛ́ ɔ́, CENA ko ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn to wɛ xóxó. Matinal ɖokpó ɔ́, é lɛ́ vɔ́ yi mɔ Démocrates lɛ́ɛ, bó mɔ ɖɔ lě gan é ɖo xixo wɛ din é ɔ́, é byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé è nǎ vɔ́ nǔ vɔ́ to ɖésú titewungbe ɖo Démocrates lɛ́ɛ sín akpáxwé ɖo to mǐtɔn mɛ fí, ɖó nǔ e jijɛ toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é jló ná jɛ gbɔ̌ sá gbɛ́ jí, bó ná jɛ nyi sá byɔ́ jí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Éric Houndété, éyɛ́ din ɔ́, é mɔ ɖɔ lé azɔ̌ e è wa ɖo fínɛ́, bɔ mɛ e nyí Nourénou é wá toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ sín ta nu é, é kún nyɔ́ nukún émítɔn mɛ gbeɖé kpɔ́n ó mɛ. Nɛ̌ è ka ná wa gbɔn din, bɔ fáfá ná fá, fífá ka ná tíin a jí ɔ́, Le Matinal é wɛ ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ wɛ. Ayi ná jɛ ayǐ sín xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, lě e Patrice Talon é wa nǔ gbɔn ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu ká jɛ din é ɔ́, alɔ e è nǎ xo ná ɖésú titewungbe ɔ́, Matinal é ɖɔ. L'Informateur e mǐ ná sɔ́ din é tínmɛ ɖɔ ɖé nǔgbó wɛ, ɖɔ Paul Hounkpè lɔmɔ̌ é ɖó linlin mɛ ɖo wěma kplɔ́nkplɔ́n sín ali nu ɔ́. L'Informateur tínmɛ ɖɔ mɛ jlé Paul Hounkpè lɔ ɖó linlin ɖésú titewungbe ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu é nyí ɖɔ é ɖu gǎn jɛ́n wɛ ɔ́ ɖɛ́ mɛ, bɔ émí yi se bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. É ka yi kanbyɔ́ ɖɔ mɛ jlé, Démocrates lɛ́ɛ din ɔ́, kícákícá e ɖo toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é ná ɖo yě dɔn káká tíin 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 káká sɔ́ yi dó hwɛɖɔxɔsá abǐ hwɛɖɔgbasá vlafo ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɔ̌ ní gbɛ́ é ka jɛ vlafo a jí ɔ́, xójláma é wɛ ɖo mɔ̌ kanbyɔ́ wɛ lóó. Mǐ ná lɛ́ kɔ wá Matin Libre é hɔn mɛ tɔn étɔn é jí, é jí wɛ mǐ ná fó dó ɖɔ é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ. Nɛ̌ è ka ná wa gbɔn bɔ nǔ bǐ ná yi dó ganjí ɔ́, yě mɛ nyí mɛ, bó nyí Tunizíi sín vǐ bó ɖo to mǐtɔn mɛ fí lɛ́ɛ ɔ́, Tunizíi sín to ɔ́, é ma ɖo xwekpéxwe tɔn 70gɔ́ ɔ́ ɖu wɛ a? Hǔn yě mɛ e nyí to énɛ́ mɛ nu kpódó Benín ví e ɖo fí, bó ko nɔ zán to énɛ́ kpó ɔ́, yě ɖo xwe mɔ̌hunkɔtɔn ɖu wɛ, bɔ awǒbóbó ɖé nu ɖésú titewungbe ɔ́, xójláma ɔ́, é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, bɔ énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ te ɖó kpowun. Xójláma xó égbé e nyí xwejísun ɔ́ sín azǎn 24gɔ́ gbe ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Mi kú dó te bó kú dó tóɖó mɛ. É yi sɔ.